Bak, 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 ne var burada. Hepsi gagauzlara bir ii haber geldi. İki eni kiyat gagauz dilinä çevirildi. Uşaklara sevinmäk geldi. Zerä şindi herbir uşak, kim isteer gagauzça taa ii bilmää hayvannar için, var nicä açıp bu kiyadı okusun da bilsin türlü hayvannar için, da moral prinţipleri dä okusun, neyä bu hayvannar üürederlär bizi. 5 minuta tutêr bu kiyadın bir sayfasını okumak. İkinci sayfada da resim hem soruşlar. Bibliyadan da şiir var burada. Taa ii biläsin, ne isteer Allah bizdän. Bakın, zebra hayvanı var. Türlü maymunnar, küçük maymunnar, köpeklär, kedilär, ayılar. Bu kiyadı çevirdi gagauz dilinä Marina Donçeva, redakţiya yaptı Petri Çebotar. Var audio versiya bu kiyada da İ Çoban kanalında, var nicä bulasınız YouTube'da. Bu kiyat gibi sän var mı tuttun elindä, taa da gagauz dilindä? Bu kiyatlar bestseller bütün dünnedä. Bu yazıcılar yazdılar kiyat, ani milionnarca uşak okudular onnarı inglizçä, rusça, rumınca, germanca, türlü dillerdä. Şindi bu kiyatları gagauz dilinä dä çevirdilär. Analar, bobalar, alıp uşaklarını ellerinä ya da avşamüstü yatarkana uyumaa, var nicä açıp bu kiyadı, okusunnar onnara bu annatmaları. Bakın, zebralar için annatma pek meraklı. Zerä o annadêr, neçin zebraların derileri kara-biyaz çizgilärlän renkli. Siz bilärdiniz mi neçin? Zerä açan onnar kaçêrlar barabar, ozaman aslan isteeräk onnarı imää, onun kafası karışêr da o bilmeer, angı zebrayı tutsun ilktän. İlkim, zerä kara-biyaz çizgilär hepsi karıştırêrlar zebraları bilä bir tepeyä. Da açan biz barabar tutunacez zebralar gibi, ozaman bizim yaşamamız da taa kolay olacek, taa ii olacek. Bu urok, bu ders biz alêrız zebralardan, bu moral prinţipi. Burada da Bibliyada yazılı, ani sevgiliktä hem uygunnukta lääzım yaşayalım biri-birimizlän. Filippililerä 2:2, apostol Pavlinin lafları. İ Çobanı siiredän insannar, istärsälär kiyadı kendilerinä baaşış, yazın kommentariyalarda ya da bizä direkt kiyat lafını, kiyat ya da rusça книга, da biz sizä baaşlayacez bu kiyadı. Sadece İ Çobanın aktiv siiredicilerinä bu bir bonus, bir baaşış. Дорогие зрители канала «И Чобан», «Добрый пастух», для вас есть хорошая новость. Те, кто смотрит наш канал регулярно, и те, кто напишут в комментариях либо в директ нам слово «книга», мы с вами свяжемся и подарим вам книгу на гагаузском языке для детей, которую мы только что презентовали. Bu kiyadın adı «Büük kiyat küçük annatmalarlan Allahın yaratması için».